Mbitagwa Caxton Nyingi, secretary wa KNUT ndene Meru Central. Kwina mantu jamakai jaria nkwenda kugweta, najo nkwenda antu bonthe baigua. Mbere, batu turi arimu, twarairie arimu, turatongeria ba arimu, twarairie arimu, tukariria aana na tukariria aciari. Na itukuthugania antu bonthe bakethira be ngurupune iu, nontu ethira uti muciari, ugaciara na ugetwa muciari. Kwou ikio itumaa twenda gwita maoni jonthe. Na itukwenda kurariria iguru ria mpanga iji igwitwa coronavirus kana COVID-19. Mbere, inkwenda kugwata thirikari mbaru nontu bwa mibango iria ithithitie nontu bwa kurigiria murimo juju. Murimo juju ju muthuku sana, juju utuma economy ya nthiguru iri yonthe na ti ya Kenya aki ikenama, na gwatuika uti muntu utiukira. Kwou inkwenda ucokeria thirikari ya Kenya nkatho mono mono nontu bwa mantu jaria ikuuga. Mantu jaria ikugweta jamwe ja kuuga antu iba keep distance, social distance. Mbuga no kwa inya ri tukwaria twina social distance, aria tukwithira tukiarairia. Ibakuuga antu ibabwiri kuthamba njara igita rionthe. Na wethira utithamba njara, ukethira utumaira sanitizer. Na ikio kwa inya obisi ii twinayo jeji nandi, uria utathamba njara, akethira akimitumaira igita rionthe. Na twacoka tukauga atiri, uria utina ngugi ya gwita na atige kuthiuruka, stay home, kara nja na withire wi safe. Nikio inkwenda ucokeria thirikari nkatho mono mono, nontu arimu betu bari nja nandi na bakariwa mucara. Na ituriuga nabo antu aba beta kwangainga benyangia maisha jao, ibakare nja na bariwe. Let them be safe. Indi tukenda kwira aciari atiri, nontu kwina mantu jamaingi sana, aana bao baanire nja, baana nja, thirikari yatuika ni iramenya ira aana nkuruki yao, yabaigirua kiao, yabeera baane nja. Lakini aciari batiumenyera aana bao, tutegete turiona aana baina ukieni na baitwanagia bai bonka, bari amwe, social distance iria ikwirirwa, batiutindanira, mantu ja utheru bwa tukwira bathambae njara, turona beringa mubira kienine butiutindanira. Itukwira aciari, aana ibao, aana ti ba thirikari. Thirikari ni tigiokara ja, aciari batigiokara ja thirikari yendete aana mono nkuruki yao. Kwou turenda kuuria aciari, mantu jaja kwirwa ibathingatire nkuruki. Lakini kwina mantu jangi tukwenda kugweta, ati turaigirwe cukuru cietu, cukuru ti kairi cietu cia thirikari, indi twaigua thirikari ni kwenda gutumira cukuru mono mono cia boarding schools iri center cia quarantine. Na inkwenda kuuga batwi musimamo jwetu, thirikari ni cue guntu kungi, nontu aana nandi kwi baba uturingira thimu bakiuragia aana, bakiuragia arimu bao, na bangi inya baimburagia ati tugeeta kumama cukuru ciina antu bajitwe i corona, na mantu jau tukoona ja mathuku sana, nontu jakareta stigma. Muciari aina aria akauga, "Mwana okwa atita cukuru ya corona." Mwana aikua noo akauga atithomea cukuru ya corona. Kwi bangi batumana bakauga, "Beeja cukuru yetu nontu nkwona yandikithitue, bakamama gitanda giakwa." Kwou mantu jau jonthe mma ukoona i mantu jatithongi. Nkuririkana ja riria murimo jwa HIV AIDS jwejite, arimu, mwarimu uria uthomithagia yo etagwa tu mwarimu wa AIDS. Riu gakuthomithia mantu jau. Kwou ukwate kinya mantu jau nandi noe riria antu bau bakeeja cukuru cietu, kana cukuru cia thirikari, nayo still itireta mbica injega kiri aana, aana bomba urega gwita cukuru iu, na batuika cukuru iu bakuji blacklist. Ni alternative iriku ingi twinio? Ndwenda kwira thirikari atiri, kwina mahoteli jaimaingi sana ja yendene Miru. Itukwigua na Nairobi bagwikia antu cibitari ingi, imwe ikurigia goro sana. Cibitari kwi, ndewata ya ndene Miru kwina cibitari, kwina, I mean, kwina mahoteli ya Nkubu, ya Mutindwa, ya Maua, iu cionthe ema nitumirwe, na kinya bieni bia hoteli iu nontu ibinene, ibitumirwe, nikenda inya benda gwaka au uu, beeka tent, nikenda antu bakaraga oo, nontu itukwigua murimo juu ti ka jwakara forever. Tutiji jukathira ri, indi riria jukathira, aana betu bagacoka cukuru. Na cukuru cietu itiumba kumenyerwa sana. Mono mono, nontu itukwona nandi ya county government, ibagwita bakiuaira market na, lakini cukuru cietu, tutikwona cukuru ikomba kuuira kagita kau konthe makenda bomba kuuira. Nandi tukuuria, kethira kwombika, ibacenjie mubango, antu aba baikia aana cukuru, babaike guntu kungi. Nontu thirikari inene nikunenkanira utethio nontu bwa kurwa na corona. Itukwenda kuuga warimu baba betu baba bendete aana, kinya bongo ibatonywa mubangone jwa kudistribute into biu, tutikeje kwona ni MP akibathiurukite na ngari, bakidistributa, ka siasa bangi, tuuga still no siasene bari, ti mantu ja utethia antu. Kwou mubango juu, thirikari inene ni itumire arimu, uria arimu bomba gwita bagita nontu arimu banenkerwe into bi, bakomba umenya bara bautetheka ibaiku. Na mwisho kabisa, nontu ndene ya kaunti iji, tutaigua case no imwe iripotetwe ya murimo juju jwa corona, tukwenda kuuga atiri, antu ibakare kwao. Thirikari no irage gututhikira na bakathithia uria babangite, lakini natwi tukubera. Bakethira bakwigua, nontu mantu jaja jakeja nyumene, jaana kurega cukuru fulani, womba kwigua inya cukuru imwe igicenjua mariitwa. Utaigua cukuru igicenjua riitwa, iria yetagwa riitwa rina, ya iria twigitwe na Kisii yetagwa Nyakimincha. Na nontu Nyakimincha itiru kana kugwatha muthirinya, na cukuru ni yarigagia, ni yacenjirwe riitwa, na raumo. Kwou, it's likely wigua inya cukuru yetu igicenjua mariitwa kairi, nontu iu ni yabatithirwe yetwa corona, ni ana, ukaigua igicenjua riitwa nandi kenda ana baba bakea nyumene batikea bemenya ni mbi iriku. Ki mitandao, kithomo kikwira ni kithomo kia mitandao, aana betu baingi they are not even computer literate. Kinya ukeerwa ba connect na aciari, ba connect utumba, ba connect ukimenyaa betite kwaria mbi. Kwou ukwira bakathoma kithomo na mitandao, aana betu, nontu ibutega inya bungwa bwana bathiuruka nau. Na inya bungwa kuri aciari. Kwi mwana, kwi muciari wona atirete akiuga mwana wakwa wa kuthomithia computer. If anything, guti kithomo kiumba uthomithua kiu, na ni ngacuga cukuru cia itonga, kana aana ba itonga, baa bathomithitue, nobo bomba uthomithua kigerio kiu, na kigerio nakio gicetairwa antu bonthe banini na banene, indi giticetairwa aana ba itonga aki.